Ayatua i tua Kiuyaku, ansukunici kai maya, 星期六沒有錯。 Ljakua i tua Sinyaku, kitai, kinamevaljutan ni Yesu Kristu tucu a vua. Mana tja sikatevelan tucu a vua. Ulja sinpeljuan nua tjaljaparavacan a vavak. Inarvali kina mapungulat. Ulja namakaya kina namaya tua tavanung a tjinula simaparavac tua Cemas. Tja saladj a vata senai tua 263. 我們一起用263首，當聖靈在我的心。同心讚美，呼求神。Senai tua kinaivanan. Haleluya. Ulja namakaya namaya tazua, amana kinudan nua Cemas tua Davidi. 願聖靈要來大大的充滿在我們當中。 聖靈要在我們當中做工，是因為耶穌愛你。Nia kiljivak nua Cemas tjanuaken a tazua, a tja uri a taqauqavan. Ayatua masa kiljivak nua Cemas tjanusun, tjanuaken. 我們來唱這一首《耶穌愛你》。好。这世界，这世界， 有个千年不变道理。 那就是耶稣爱你。 在世上，没有任何的病痛患难，能使我们与神的爱隔绝。亲爱的朋友，你是否愿意？这世界有个千年不变道理，那就是耶稣爱你。 这世上没有任何的病或患难， 能使我们与神的爱隔绝。 你是否愿意同为神的儿女，更深让耶稣爱你？ 在世上，没有任何的困苦重逢，能使我们与神的爱隔绝。 哈利路亞！我們一起同心來感謝神。Maljimalji a nia Kama Cemas. Makaraunar su kiljivak. Ini amen a sidalek i tiayaw tjanusun a vaik. Nu ini a masa ti Yesu Kristu. Na sema kacauan. Masa tisun, masa tiaken. Gemaugaw a viten tua i cua na masan paravac. A kinimaq ni Yesu Kristu. Kami na naku maljimalji a maleva. Maljimalji, aya amen a nasipagaugavan tjanusun. Haleluya. Nisun a i cua ligu aya amen a maleva. Sa tucu a zikang. Tucu a uri na pinitjayaw tjanusun. Uta namaya tazua a su cinaljevuan tua su abura, tua su vavak pinasepelu i tua na kinatevetevelan. Su sinipakizani tua marka su anak a mapuljat. Tu uri namakaya namasucula a na calinga, tu uri pasuvarung tua su kai. A na kusur, a na varung, a na malepet a na calinga. Uri na pinakatangata ni Yesu Kristu uri su pilancacada. Haleluya. Haleluya. 謝謝主耶穌。感謝禱告奉耶穌基督的名，阿們。 阿們。 Namutekamapuna pingan. Maramaten tua ta Kama Cemas. Rimuna wani kina gumawa. Wa kai nimadju. Mataya ta kisacungan a pauli ta paalay tjaimadju. Sila silang ya buktu. 耶和華的名是應當稱頌的，從今時直到永遠，從日出之地到日落之處，耶和華的名是應當讚美的。 萬民必尊耶和華為聖。A ngadan ni Yehuva sedjalep a tja zenglim, masi mamiling patje tucu. Anu zua tu ta adaw patje tua maledep a kadunangan, a ni Yehuva ngadan sedjalep a tja pesukuben zenglim. Natia caucau a timaimanga, tjara paalay maruat a Yehuva, masa maculung a Cemas. Senasenai a semenay zemenger tua ta Kama Cemas, imaza i tua ta Sambika Senai, alu a senayan. 這是天父世界，aicu imaza。讚美我們的天父上帝，在台灣聖詩第8首，母語、華語都要唱。i kacauan, imaza i Jessica. Saka ta imaza mun a makasualjak, kipangadamen tua su sinipasalivan tua nia pasaliv i tjanusun, sa makaya amen a malindel tucu a zikang. Kisasedjang amen nia cima tua inuinuanga a masalu, tua i kiukai tua timaima makasualjak, kisasedjang a sambi, lihai, semukub, gemaugaw tua kai. Ama Cemas, masi maza tua nia senai, masi maza tua ulugan, tua nia inuli, tua gemaugaw tua su kai, Kama Cemas masalu amen, su linaulawan anga amen, tua su picul, tua su lem. Aicu a su sasekauljan, mavan nua pakazuan, masalu amen tisun a nia vavak uri remali, sa namakandu namasasa nia varung, masu adjang amen tua nia inikacauanan, nia pasaliv nia vemdakan. Namakaya amen a masi maza tucu a zikang, na sepelu amen tua su picul, namakaya amen a pamumal, su papinavan amen, su paitungan amen tua na pakisumalji, a su kiljivak a su singku. Maljimalji amen a talangu tjanusun a maleva. Saka namakaya uta, su linakevan, ta ini a maka kitatengdan a tua makasualjak a nia sinzia i tjanusun. Ulja na sedalun, a su kiljivak, a su salesedan, tua inuinu a makasualjak a nia vetjek, a nia adak, a nia vuvu, aya amen uta saljinga kipapalang tjanusun. Nia pagaugavan aicu a nia kinateveljan tucu a ita qadaw. Maljimalji aya amen a talangu, kipaparangez tjanusun a nia Malailaing ti Yisu Kiristu. Amin. Amin. Ta pacunay aicu a pakatauin nua mareka sinkaulan. A celakan imaza i tua ta sabika. Imaza i tua alu a celakan, ta pacunay sa ta seljaseljang a semupu. Gacalji a mapuljat. Masalu aken tua Cemas. Masalu aken tua Cemas a tjaljapupiculan a ta Kama, a namati tua i tjarivavaw katua i kacauan a Malailaing. Masalu aken tua ku Malailaing a ti Yisu Kiristu, a alak a kaitan nua Cemas. Imalutu a kemasi tua tjaljaparavacan a Vavak, sa kavungljayan, sa pualakan nua vavayan a tumas a ti Maria. Ka ti Puntiu Pilatu anan a masurasut, nasevung tua siselapay, sa paqeceqecay, sa cevelji, sa saselem. Ka sikamakatjelulj, mevaljut a kemasi tua namacay. Sa vaik a vavaw, sa tucu namiladj i kanavalj tua ta Kama a Cemas a tjaljapupiculan. Uri kemasi tjaza a mangtjez. Sa papalubendi a mareka caucau, a pamalekanan katua mareka. Masalu aken tua tjaljaparavacan a Vavak. Tua kiukai a namasan tjaljaparavacan a kinateveteveljan nua namasalu anga. Tua kinapataytay nua namasalu anga. Tua pazekatj tua pasalisaliw, tua mevaljut a kinacavacavan, tua patjemamiling a nasi. Amin. Tucu uri semupu aicu a ta kakedrian ta aicu a sisiu. Ti Kuosen uri semupu tua cuntukuan. Kinacalisianan ti Gigila. 平安。 平安。 起初，神創造天地，地是空虛混沌，淵面黑暗。神的靈運行在水面上。於是神造出野獸，各從其類；牲畜，各從其類；地上一切昆蟲，各從其類。神看著是好的。 以上。平安。平安。 Ka patagilj a Cemas a malang tua kalevelevan katua kacauan. Aicu a kacauan namarubu, saka kudangak. Naicualat tua kacauan. Lamur sakamaya a kami seleman a ka tu talan. Ljakua a kami sulat a vavak nua Cemas i tjaivavaw tua zaljum a varavaravak. Pai. Atin nua Cemas a mareka qemidjimidjilj a penuljat a kacauan. Paka nanguaq a Cemas taicu a inati matu a penuljat. Aicu kai nua Cemas. Amen. Aicu uri pakata tua senai, masi mada tua tamatalala ka 松年團契. Maya mun, aicu mun. 哦，原地。 好。Kan ta sikavavawan tua taqaljaqaljan a ta Cemas ti Muni kuki. Tja vetjek a mapuljat 平安，大家平安。 天地黑暗，萬物無形，就有一位創造者。Ka naseleman anan a kalevelevan a kadjunangan, saka ini anan ka male anema, izua anga a ru'ati'ati. 經文它一開始它就宣告太初上帝創造天地，這不是一個神話的鋪陳，而是信仰最根本的一個告白。這句話告訴我們，世界確實有一位創造者，也在第2節他所描寫創造前的世界的景象 是大地混沌，萬物還沒有成型，而且是深淵一片黑暗。Aicu a tja sinupu a kai na Cemas ka sauni. A patagilj a pasemalaw a maya tucu, ka katagilj a ka 'emati a Cemas tua linaungan nua kalevelevan katua i kacauan. Pai, aicu a sini'aivu a maya tucu, inika kemasi tua milingan. Aicu mavan a sinipasemalaw tua namasan 'apulu tua saluan. Aicu a takalan pasemalamalaw tjanuitjen tu izua a macidilj a 'emati taicu a kacauan. I tua drusa kalan a patenema tua kinakemudan, ka ini anan ka ve'aci a i kacauan, a kadjunangan a nama'aluvu, saka ini anan ka male anema, a galunggunggung a ljavek, a namiseleman a patje katatalan. 所以在這裡呈現的不是邪惡，而是說還沒有被整理，尚未被賦予秩序還有生命的一個狀態。然而，在混沌之上有一個關鍵的畫面，就是上帝的靈運行在水面上。 這句話告訴我們，混亂它不是個結局，黑暗它不是主宰，在一切尚未成型之前，上帝就已經臨在並開始工作。 Aicu a imaza, inika manu nakuyakuya, mavan a inika namapukasizuan. Ini anan ka linteli a kakudan katua papunasi, ljakua i tua aicu a nama'aluvu, izua namasanpazangal a sinipapacun imaza. Azua Vavak a nua Cemas, i tjavavaw a tua zaljum a palavalavak. Aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, a nama'aluvu inika vilivililjan, a selemaleman inika namasan malailaing, ka ini anan ka male anema a sa i kacauan, a Cemas na kizang, sa patagilj anga a kipusengsengan. 所以創造者他是一個有結構、有秩序、有計畫的一個創造意念。 A nakipuvarung a tua si'atian, a sa namapenetj a sivaikan. 上帝的創造並不是隨機，而是有一個清楚的一個秩序。第一天到第三天就是在形成這個宇宙的秩序。那我們來看宇，宇宙的宇，它是四方，然後上下。那宙呢，它表示是從以前到未來，所以這個宇宙是一個空間還有時間的一個總稱。 那首先光與暗如果分開，它是代表了建立了這個時間的秩序。那再來，天跟水它分開，是建立了這個空間的秩序。 Pai aicu a si'atian na Cemas, inika manu pinumaya a kinemnem. Aicu izua a namalaluay a ravac a silulesan a sipatataletalan. Kemasi tua sangasangasan a 'adaw a patje tua sikatjelu a 'adaw, pinakaizua anga a linaungan nua kalevelevan katua kadjunangan. Sangasangasan a peneten a papaleti malji a teljar katua silemanan a tua silintelan a tua zikang. A pasuvililj a pata a tu kudain a kalevelevan a katua zaljum, tua silentelan a tua uri kaizuanan a nua 'inati a nemanemanga. 那接著呢，就是陸地出現，陸地要生長各種各類的一個植物，有五穀的，也有結果子的。那這些都是為了要生命的一個預備。 這3天，上帝他在做一件事，把混沌的世界整理成可以承載生命的空間。A tjaivililj, tjevacang anga a kadjunangan. Aicu a kadjunangan, cemuvu' anga a tua na makakaizuazua a cemel a katua kasiw. Izua a venavak, izua a vangavangalj, aicu uri masan a sinipatele a tua sipa'uzip a tua nasi. Aicu a makatjelulj na kipusengsengan a tua masan ita. I tua nama'aluvu a kacauan, lengua'en a nimadju tua sikakayan a cemaguli a tua 'inati nimadju a nasi. 那到了第4天到第6天，上主他持續的創造萬物來充滿這個空間，創造日月星辰來管理這個晝夜與節期，也用這個魚還有飛鳥充滿這個海與天，也用地上的動物充滿這個陸地。 如果我們用想像的這樣的一個畫面，它是對應的，而且是平衡的，而且是有目的的來創造這樣的一個藍圖，也形成一個非常優美的一個對應的一個結構。 Kemasi simatel a patje unem a 'adaw a Cemas, na patudul a 'emati a tua nanemanemanga a tua sipelju'an tua kadjunangan tua kalevelevan. 'Emati tua 'adaw a tua 'iljas a katua vitju'an, a kemaden a tua amu a tatau a tua 'ezemezemetj a katua sikaljanemanema. 'Emati tua ci'aw tua 'aya'ayam a pelju' a tua kalevelevan a katua zaljum. 'Emati a tua 'emuzi'uzip a sipelju' tua kadjunangan. Aicu a kinipuvarung a na mapenetj, na mamaw, a izua a mutiki. Pai nu tja kinemnem, aicu a nguangua' aravac a sa 'inatiyan. 如果我們用看這張圖，我們就可以比較更清楚的知道，在1到第3天有形成了光與暗、天與水、陸地與植物。那在第4到第6天就充滿了日月星辰、飛鳥與魚類，還有地上的動物。 Pai aicu a 'inatiyan nua Cemas, a kemasi tua ita a patje tjelu a 'adaw, 'emati a tua makaya kaizuanan, izua teljar, izua a kalevelevan, izua zaljum, izua kadjunangan a katua cemel. Kemasi tua sepatj a patje unem a 'adaw, 'emati tua 'adaw a tua 'iljas a tua vitju'an, tua 'aya'ayam a tua ci'aw, katua 'emuzi'uzip a penuljat. Pai, pacun itjen taicu a na pacengceng, a nanguangua' aravac, aicu a 'inatiyan a nua tja Kama Cemas. 所以這個6天的創造需要告訴我們的信仰意涵是什麼？ 上帝的創造並不是隨機，也不是臨時起意，而是說有結構、有秩序、有計畫的一個行動。所以這位上帝他不是毫無頭緒，而且是混亂的神，而是他是秩序與生命的一個源頭。 Uri a sipasemalaw tjanuitjen a patarevan a nua tja saluan. I tua aicu a 'inatiyan nua Cemas a maka unem a 'adaw a 'inatiyan nua Cemas a inika a sinipumaya a kinemnem a isauniuni. Aicu a kinudan na penetj a silentelan a silulesan a sikipuvarungan. Manasika kemeljang itjen a tua Cemas tu inika na mapukasizuan a sa nama'aluvu a kinemneman. Timadju, mavan a kasizuan a nua namapenetj a sivaikan katua nasi na Cemas. 起初的創造之美，後來的墮落、混亂、破碎。 Nangua' a 'inatiyan a katali, sa pasatua sekapalak a ma'aluvu a mapedi. 我們也會發現，我們現在所處的這個世界，看似高度進步，卻充滿了失序。 科技快速的發展，卻帶來環境的破壞。生活越來越便利，可是我們人可能越來越焦慮。資訊爆炸的時代，有時候卻讓我們很難分辨方向。 許多人可能內心常常會有這樣的感受：事情好多哦，可是呢，卻不知道要先做什麼。生活好像一直在忙，一直在忙，卻沒有真正的一個秩序。 Pai namaya uta a i kacauan tucu, nu pacun itjen taicu a kinakemudan, lja vavavaw a tucu, ljakua itua namaqaluvu, aicu a kagaku, namaya uta a na ljiavavaw. Ljakua nu pacun itjen na kemacu tua kemapalak tua tja kinaizuanan a kadjunangan. Itua tja sikacu, mapele itjen a kalakuda. Ljakua aicu a tja varung a caucau a patjalialiav a valisakedan, matjalialiav anga a tja sikeljangan. Ljakua titjen a caucau, tjaliav anga inika kemeljang tu uri pasainu. Tjuruvu a caucau a izua a mayatucu a sikinemneman. Liav aravac a sengsengan, ljakua inika kemeljang tu uri semangas tua anema. Itua tja sikacu a malimulimu itjen. Ljakua neka nu na penetj a tja silulesan, a sipatataletalan tua sikipusengsenganan. 所以我們的人生、社會、世界，或許我們也常常經歷在這樣的一個混沌與黑暗。可是創世記提醒我們，上帝就是在這個混亂之中，仍然是與我們同在，祂是從來不缺席的。 所以，當我們所處的世界與人生陷入這樣的一個混亂的時候，我們是否仍然相信上帝正在其中工作呢？Itua tja kinaikacauanan, itua siakai a i kacauan, palemek uta tu itua namaqaluvu a na seleman. Ljakua aicu vecikan itua Vinqacan, papaqenetj tjanuitjen tu itua namaqaluvu a tja kinakemudan, kamaya a nakizang a Cemas tjanuitjen. Manasika nu izua itjen tua namaqaluvu, itjen a kamaya a masalu tua Cemas nakizang tjanuitjen sa kipusengsenganan. 所以在還沒有創造人的一個情況之下，其實上帝也已多次的宣告，光是好的， 植物是好的，動物是好的，這個是一個價值的一個宣告，也要宣告說，受造世界本身就是有尊嚴與價值。 而經文的核心真理就是被創造的世界萬物，它是出於一位有秩序、有目的、良善的上帝，所以一切都是好的。Ka inianan ka inati a caucau na Cemas, a kinlialiav anga a pasemalav tu aicu a teljar, a cemel, a qemuzimuzi a pinakananguaq nimadju. Aicu pasemalamalav tua namasan kakavelian tu aicu inati nua Cemas a penuljat anga, izua a sinikamapaqaljayan katua namasan pazangalan. Masika aicu a pulu nua sisiu a kaqulidan a tulu, mavan aicu a inati kacauan a nanemanemanga. Na kemasi tua namapenetj a sivaikan. Izua mutiki a kananguaqan a Cemas. Manasika a inati a penuljat anga pinakananguaq nimadju. Sa nu pacun itjen a nguanguaq aravac. 所以這樣的一個上帝的話語的一個敘述，對我們有三個非常重要的提醒。A tja sinupu a sisiu izua a masantjelulj a namasan pazangal a sinipapaqenetj tjanuitjen. 第一個就是世界本質上是好的，即便後來有墮落與破碎，但是創造本身它是來自於良善的上帝，所有邪惡與罪的勢力，它是無法奪取這個上帝的良善。 Sangasangasan, a kinakemudan nua i kacauan nanguaq, kumalji ka tjatjaivililj na lekakuya sa kapeti. Ljakua masalu itjen tu aicu a inatian na kemasi tua kananguaqan a Cemas. Manasika picul nua nakuya katua pasaliw, inika makaya a lemavas tua kananguaqan na Cemas. 第二點，受造界是值得尊重與珍惜。大地、海洋、動物不只是資源，而是上帝所喜悅的創造。該如何尊重與珍惜其他受造物，就是我們必修的功課。 Sikamasanmusalj, setjalep a paqaljay katua paulay aicu a kadjunangan, a ljavek, a qemuzimuzi, inika uri sikamanguaq nua caucau. Aicu a penuljat anga pinakananguaq sa kinalevan nua Cemas a inatian. Manasika uri kinemnem itjen tu kemuda a paqaljay a semanpazangal taicu a zuma inati nua Cemas. Aicu mavan a uri tja kituluin. 第三個，信仰它並不是要否定世界，而是要肯定生命。基督信仰它不是逃離世界，而是要學習如何在世界中活出上帝的心意。 縱然世界充滿掠奪，充滿戰爭，但是上帝仍要差遣我們進入這個世界。Sikamasantjelulj, aicu a tja saluan, inika manu semaneka tua i kacauan. Mavan a uri a pakaulid a tua i kacauan a nasi. A tja kinasusuan a tua Cemas, inika uri a kivavilad a tua i kacauan. Pasa mavan a kitulu itjen tu uri kemuda a papacun a tua kinemnem a tua varung a nua tja Cemas. Ui tu a tucu a i kacauan a peljuan anga nua cempelut nua maqaqeciqeci. Ljakua a tja Cemas kamayan anan a semekaukaul a tjanuitjen tu kipusengsengan a tua sengsengan nimadju a i kacauan. 人類失序黑暗中的光明，耶穌基督。Ti Yesu a mavan a teljar i tua namaqaluvu a katua a selemanan a nua caucau. 創世紀不只是過去上帝創造萬物的歷史，它更是一個今天仍在發生的福音。我們的人生也像創造前的天地一樣，關係混亂，信仰失序，方向不明。 然而，創世紀給我們一個盼望，就是上帝不是等世界完美才開始工作，而是他在混沌當中開始創造。Aicu a Vin'acan inika amin a tjemaucikel a tua inatian nua Cemas a likisi. Aicu mavan uta a napenakalevaleva a kai nua Cemas a i tua a tja zidai. Aicu tja kinacauanan a izua a nu namaya a tua ini anan ka atian a katjunangan nua Cemas. Namaaluvu a kapacacapi a saluan sa ini anga a ka namapenetj a sivaikan. Ljakua a i tua a Vin'acan a sinipavai itjen tu masan itan a puzangalan. A Cemas inika a natakalava tu maqacuvung anga a nanguananguaqan a nua i kacauan sa napatagilj a kipusengsengan. Ka namaaluvu anan sa i kacauan patagilj anga timadju a kipusengsengan. 所以上帝他是用話語帶來光明、秩序與生命。 那到了新約，這個話語就成了肉身，也就是道成肉身的耶穌基督。所以在基督裡，上帝繼續他的創造與工作，他將破碎的生命重新的整理，將失序的心靈也帶回方向，也將這樣的一個黑暗帶向光明。 所以福音它不是只關乎得救，更是關乎被重新創造的生命。A Cemas a nasemakai a sepakacu a tua teljar, tua silulesan a katua nasi. Ka sematua a va'uan a pa'aeces, aicu a kai nimadju namalecaucau, mavan a tja malailaing a ti Yesu Kilistu. I taladj a ta Kilistu, a Cemas napatudud a tua sengsengan a nimadju a ven'ac, a namaaluvu a vavak a lenguaqen a mumalj, a sekaulaulaw a kacuin a pakicikelin, a i tua a zemzemzem a kacuin a pasa tua ulalan. A napenakalevaleva a kai nu aya, inika amin a patjara a mapaseqeljing. Namaya uta a navalisaked a tua uri a va'uanen a emati a kana nasi anga. 晚間會過去，清晨會來臨。 這句話在每一天的創造結束時出現，也提醒我們，上帝他掌管時間，日與夜、季節與年歲，都在他的掌管當中。 也告訴我們，人生也不會是無止境的黑夜，清晨也必然會再來臨。一旦清晨來臨，也必使我們的人生生機勃勃。 Cemalivat a zemzem sa kalia, aicu a takalan a kai, mavan nu emacuvung a tua emati a Cemas. Pakenema a taicu a kai, aicu namasan a sinipaqenetj a tjanuitjen tu a Cemas mana matematas a tua zikang, tua qadaw, a tua vengin, a tua sika lalemanema a katua a cavilj. A nemanga penuljat i tjaimadju. Namaya uta a pasemalamalaw tjanuitjen tu aicu a tja kinakacauanan inika a i tua a namiseleman sa neka a nu papatjezuan. Tjara malia a sakamaya, a nu a kana malia, tjara makaya a papenzangal a tja nasi. 所以透過創世紀的教導，也使我們了解我們的生命，它是需要節奏的。 所以上帝的創造，它包含節奏跟安息。那工作跟休息也是上帝創造這個秩序的一部分。那我們是受召為了這個秩序的一個見證者。 在混亂的世界當中，活出屬神的秩序非常重要。活出屬神的秩序，還有節制與盼望，這個也對今日活在壓力、焦慮或是失序中的人來說，也是一個非常深刻的一個福音。 Kemasi taicu a tulu a i tua a Vin'acan, a palaluay a tjanuitjen tu a tja nasi izua a namapenetj a sivaikan. Ayatua kemeljang itjen tua inatian a nua Cemas, napakakiayan a tua napenetj a sivaikan a katua a sisekezan, a sikipusesenganan a sisekezan, namaya inati a nua Cemas. Au a sinitaul a nua Cemas tjanuitjen, masa uri a masan ru akasikasi itjen, sa namakaya i tua aicu a namaaluvu a i kacauan. Makaya a papacun tua namapenet tua pupatezuan a katua puzangalan a nua Cemas, i tua a satelungan a namaaluvu anga a varung a kinakemudan. Aicu namasan napenakalevaleva anga a kai i tua kanacaucau anga. 所以，當我們的生活是活在上帝的創造的節奏中，必然能夠在生活當中重新排列優先的順序，也讓上帝來居首位。 在關係當中，我們要選擇的是修復，而不是破壞。那在受造界當中，我們要實踐的是守護，而不是濫用。也讓我們帶著這樣的一個創造主的信仰，走入這個世界，也在這個混沌中活出光明，在失序中也見證 上帝的一個良善。 A ta nasi a nu i taladj a tua penetan a sivaikan nua Cemas, talaten a makaya a mumalj a tua ta sisangasan i tua ta sikacu. Sa namasan talja sangasangasan a Cemas. I tua kapacapi, makaya anga iten a penili' tu lemangua' sa inika lemkuya. Sa pasusu a tua a paljivak sa inika a pinaetelengan a cemukaw. Sa makaya a iten a nakemacu tua ta saluan tua na'emati a Malailaing a seman i kacauan, a papacun tua teljar a i tua selemaleman, sa akasi a tua kanacaucau, kanangua'an a nua Cemas i tua namaaluvu. 所以創世記，我們今天的經文不只是告訴我們世界是怎麼來的，而是更在問我們一個問題：你是否願意活在上帝所賜的秩序與良善之中呢？ 你是不是願意活在上帝所賜的秩序與良善之中呢？Aicu a sinivecik a Vin'acan i tua 1 a kayan, kemasi sangasangasan ta pate 25 a kalan, inika amin a pasemalaw tu nakemasi inu aicu a kacauan. Kivadavada' uta tanuiten tua namasan pazangal pacugan. Aki sun a selaing a talutua sinipavay nua Cemas a kakudan katua a kanangua'an? 所以，當我們承認上帝是創造主，那我們需要學習以下三點：不把自己當作是世界的主人，不任意破壞受造界，也不讓混亂與黑暗來定義我們的人生。 Nu pakapa'ulid iten tua ta Cemas mavan a na'emati tua kacauan, ka izua a masan telu a uri a ta kitului imaza. Ula inika ten a nakisan malailaing aicu a kacauan. Sikamasanmusalj, ula inika ten a nalemaing tua ta varung a kemapalak taicu a in'ati nua Cemas a nemanga. Masan telulj, ula inika a pinel a ta nasi a nua namaaluvu a katua namiseleman. 所以在我們上帝創造的世界，我們也當盡心盡力來做好我們管理這個世界的責任。 我們一起來禱告。Ta inuli. 主啊，你在混沌中創造秩序，在黑暗中呼喚光明，也求你進入我們的生命中，那些尚未成型、仍然混亂的地方，用你的話語重新整理、更新、賦予生命。 Malailaing, tisun a na'emati tua silulesan a lemua a tua namaaluvu, a natemautemaul a tua teljar i tua selemaleman. Ki'aung amen tanusun tu letaladj a tua nia nasi, i tua ini anan ka maleanema, i tua kamayan anan a namaaluvu. Ula su palimasuti a lemangua' a tua su kai, sa namevavawan a nia nasi. 教導我們尊重你的創造，珍惜你所看為好的世界，並在每日的生活中活出屬於你創造秩序的見證。Ula su tinuluan amen a tu uri kemuda a pa'aljay tua su in'ati a nemanga. Sa pasan pazangal taicu a su pinakanangua' a kacauan, a pi'adaw anga ula men a makaya a papacun a tua su in'ati a silulesan a sipatatalataljan. Maljimalji. A nia inuli pinaka tua ngadan ni Yesu Kiristu. Amen. Amen. Marateng tua ta Kama Cemas, ula namakaya na setalemay tua kaya penusaman tamiten na tua sasekauljan, sa ta parpari, sa ta paanetek, sa ta sivay. Amen. Amin. Tucu, uri semenay itjen, taicu a tja vinavang na kai nua Cemas ta taleman. Imaza i tua tja sapitj, 261 a senayan. 回應我們領受聖言，在我們排灣聖詩261首。Mavan aicu a na ciulu i Apiang ciulu, 陳秀玉長老來奉獻禱告。Na matia na kemacemas. Mana ru pagaugaugav. Mana ru kisenasenay. Tua i kacauan anga. I su naicu a ligu. Sedadapa pazalain a inu tu nazuanga. Isa silasilangaren tua marka na ucel. A inu tu nazuanga, tucu a ikan. Namaya uta, kemasi tua su kisenay tua marka su aljak. Izua i tua liman, a sinisa kiayau tjanusun. Kitjavalitan a pagaugav. Ulja su kinalua. Ulja su kinisenayan. I tua su sengsengan anga. Uljayan a maruba i tavali. Pinaka tua ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Itu uri pasemalaw. Uri pasemalaw, mavan a ti Muni. Masi maza, sini maho, 林晨執事。大家平安。平安。好。等一下呢，因為有很多的要修改的地方，所以你們耳朵要很認真聽喔。好，打開出來的週報，請翻開我們的週報。 A na lihay ta ka niciu a na padjaman lihay, izua 30. A kinking, 1870. 上週清晨禮拜聚會人數30人，奉獻金額1870元。 Aza 9點半 a na lihay, a caucau 77. Kinking, 3520. 上週9點半聚會人數77人，奉獻金額3520元。 Azua na lihay tuazua qadaw, izua 107. A kinking, 5390. 上週禮拜合計人數107人，奉獻5390元。 A na padjaman inulikay a sasusuan, 12. A na kitukay, 38. A niciu kakusi, 13. A kinking, 660. A na padjaman vavuluvulungan, izua man unem. A vuluvulungan, izua 16. A kinking, 5800. Uqaljaqaljay, izua man siva. A kinking, 6510. Vavayavayan, izua 17. A kinking, 4720. A maqacuvucuvung a 星期六, 11. A niciu, 15. A kinking, 1486 a vatan. A na katilihay a pipenuljatan a caucau, izua 75. Tja pacunan tja kingking, izua 沐浴館, izua 14, a tinevelan izua tapulu ka kudraw, alu a kuzulj sepatj tayday. Izua nan tjubunuici, 12, a tinevelan izua 46100. Izua nan kancia kingking, manpitu, a tinevelan izua 4300. Izua nan tangtjupi kingking, matelu, a tinevelan izua 3000. A pipenuljatan izua 97190. Tja pacunan tja sengsengan a kemasi nutiaw a patje nu niciu. Nu 2月4號禮拜三 kitukay, a uri 主理 ti 陳明輝長老, a uri ulukang 林雅涵姐妹, a uri tja supuin imaza i tua Luka 1 kayan, 21 patje tua 38. 門徒訓練 ti Muni buksi, azua nu sitai 靈修組. Nu 2 kacu 6 nici, 禮拜五 katilihay, 1 kumi sematja 蔡美琴姐妹家, ti 雷金光長老 a 主理. 2 kumi sematja 卓金梅姐妹家, ti 陳明輝長老 a 主理. 3 kumi sematja 王輝立弟兄家, ti 曾麗萍執事 a 主理. 4 kumi sematja 徐佩文姐妹家, Sula Shuni buksi a 主理. 5 kumi sematja 陳春華姐妹家, ti 楊子婷執事 a 主理. Aicu mana pinupayan tua tja katilihay. 大家要注意第四組，4 kumi 要到徐佩文姐妹家，週報上面是錯誤的資料。 A tja sengsengan nu tjaivililj a niciu, nu 2 kacu 8 nici, 2月8日禮拜天, a 6:30 kata 9:30, ti Sula Shuni buksi. A uri sikai ti 陳冠全長老. A uri paulukang nu 6點半，葉玲杰執事，9點半司琴林雅涵姐妹。A uri kingking ti 柯玉花長老。 A uri pasemalaw ti 林永斌長老. A uri kemacu tua senai a pasusangas tua tja lihai, maqacuvucuvung 青年團契. A uri pakaukaw tua senai, sikatai. A uri 音控 陳明輝長老. Uri puhana 第五組. A semupu tua sisiu, 青年團契 maqacuvucuvung. A uri sitai, 靈修組. A uri cemiyu tua nisukakusi i tua 第二組，信息分享楊子婷，組員有陳美惠、曾元成、伊喜安、高以杰，以上老師。 這部分也要留意，因為也有修改。 Pasamaza i tua tja sasupuin a kai nua Cemas, 詩篇第18篇30節. Ari, kaselaselangi. 這位上帝，他的作為多麼完善，他的話多麼可靠，他像一面盾牌，保護所有投靠他的人。Aicu a kai nua Cemas. 另外補充報告，下禮拜的松年團契清晨禱告會服事人員是池秀梅執事。 Pasamaza i tua 報告事項. Sangasangasan, nu tjaivililj a tja sasupuin a sipatatevelavela i tua 13, senai 95. Masanmusalj, nu sauni a macuvung a tja lihai. 全民防詐宣導是下禮拜，所以是改下禮拜，所以待會沒有宣導活動，所以我們要直接進入那個 kai i lulikai katua sasusuan a kaiti. Masantjelu, nu 2月2號 patje tua 2月4號, ti Muni buksi uri sangka ta sukai a kinatevetevelan i Takau. Masansimatjelj, nu 2月5號星期四, aicu a 牧傳會 uri tjalu 水門 宣教中心, a kicaquan tua senai, uri sisenai tua 朱心怡傳道師封牧禮拜. Masanlima, 兄弟事工部 uri tjalu maza i 玉泉教會 a 辦理各教會會長聯誼會. Masanunem, 2月7號到2月11號, aicu a sukai uri 辦理青年查經營, saka ti Muni buksi uri vaik patjulu, saka izua madrusa a tja maqacuvucuvung a uri vaik sangka. Masan pitju, nu 2月8號, 2 gacu 8 nici nicyu, uri sangasangasan tucu a cavilj sisansiki, sisansiki itjen, 請陪餐會員預備心參加禮拜。 Pacunu anga a sini pumpai a sengsengan. Vilivililjan, tja pazurungai a inuli a mareka tja vetjek, na kipupalutan, 持續為我們遭病、遭受 意外的弟兄姐妹代禱。以上報告，你們有認真聽嗎？ 有。 好。阿米，補充報告。 把出來的，但是你到那求了，下面那個，早上的是彭文敏長老跟柯一發長老。司會是陳明輝長老，明光長老。司會陳明輝，司餅陳冠乾跟郭智慧兩位長老，司杯是陳麗霞、陳秀義兩位長老。 感恩禱告是林永斌長老，奉獻禱告是李進光。在這再增加哈，感謝哈，因為我們按照那個牧師給我們的2026年的那個，哎呀，我沒有給那個，哎呀，有你們給，所以他寫錯了，沒關係，我們下一次就把這個表拿給他。 明白嗎？明輝司會哦，那個你講的明輝講啊，如果有狀況的話再聯繫。好，阿妹，大家。Macuma, macuma, macuma, tjaljiljawalan tua lihai, tucu a zikang, ulja seljangi a semenay, a zemel, anu manga tja sikaluan, tja siberan ta tja Kamacemas. Mane tua sambika, 245 senayan. 頌榮，一切榮耀歸給天上的父神。245首。對吼，還有公禱，再會也怎麼後悔？Djavadjavay, lacaliya mapuljat, inuli, tja seljangi a inuli taicu a sinitulu na tja Kamacemas a tja Malailaing. Amen. 一切榮耀歸我們天上的父神。頌榮，245 senayan. 我們恭請議會，我們教育牧師來祝禱，要服事的同工，請歡喜快樂到前面領受祝福。Kiaung aken tua kiljivak nua Kamacemas, a paseqeljing ni Yesu Kilistu, tulu nua tjaljaparavacan a Vavak, ulja nakizang taicu a namalingdjelj i tjaiqayav a uri kipusengsengan tucu a isiukang. Ulja napupicul a puvarung, sa namaya uta nakizang tjanumun a namatevetevel imaza a kemasi tucu a patje palalaut. Amen. Amen. 平安。 Pai ceraku a tja cudau ni tatja sambika. Neka nia tjaunala macun uri a semupu a kemana ulidan taicu a kinasalisianan. Tja macaqu aicu a yuci, tja miten supu a kintan. 哦。Ari sa kamaya, 每次都錯誤，我們就打打那麼些的呢。哦，一年52次 na semenay. 一共有52次 na semupu. 結果都念錯了。Pai tja pamama. Ada tua, aya. 一起耶。你看一下，我好像我明年啊小學了，是吧？我從瑪家幼稚園，瑪家主日學就會了，太久。 Ari, tja seljangi a semupu. 預備，hai. Tisun a Ulja namasan tjalja paravacan a su ngadan. Ulja namasan a su sipalavakan. Ulja namapasusu a su kinineman i kacauan. A namaya tua i kakualan. Aza kanen niamen, a pagaugalavan tucu a qadaw. Nu na pazekat amen tua pasaliw tjanuamen, ulja sun a namaya tua na pazekat tjanuamen. Maya anga pasusu tua sisulakilinga. Pasemau amen a kemasi tua nakuya. Ayatua su pinalavakan a picul a ligu. Nisun a penuda a kakel a law. Amen. Pariha? Ui. Ayatua. Aya. Nua. Ayatua. Ayatua pinalavakan, ligu. Ayatua ka pinalavakan. 有啊。 Ui. Nu 下個禮拜我們再念一次，tama sauli tama kula, nu umaning ai, nu umaning tasalim. Au nu tja ljalikun ta suta tja lavitja. 有沒有？ 他們都要注意的時候，我們再介紹。 Amin. 這個一段一段哦，要念清楚哈，這是禮拜組的責任。好，找到了。 剛才有沒有客人？親愛的各位，我們的那個轉來了，我講母語。 74人。 感謝感謝。 謝謝，沒有。 中間，中間。 Kasi tu tja sikini a mapuljat, ta tuluy a tu mapatjala kata mu ta kinasalisianan. Kemuda a umauli patjapay. Tja pacunay, izua ta masan ita na ku 補充報告的吼。 Tja pacunay aicu a ta 週報. Pacunu aicu a vilivililjan. Aicu QR code, Line QR code. Nu ki na Q 開 aicu, izua ta Line mate Q 開. Tucu, kita katawa 看了一個禮拜了有了吼，大概現在我看了一下，izua mana a long a caucau a i mate ta Line. Aicu a Line nu aya, kemuda aicu. Aicu niamen a sengsengan a lupataw la niamen a 傳道部。Tiamen a 傳道組, uri vaik amen a liaw manu ta caucau a kipipaling, vaik amen a humung, kemacu amen ta mamacuan a nacui. 手掌本聖經, kata aicu a 週報, aicu aya uri vaik amen a 吼, 有一個事情很重要, mavan a makuda aicu a makata, anda kata muhu nia makuka nia, tala aicu nia matu pinipalu a 秘密. 當然，如果是這種啊，不是他們不說不講禱告，而是每一個人都會有這樣子的一個小秘密在心裡，然後透過這個 Line 呢，我們可以為他們禱告，但是這個 Line 目前沒有人可以看，目前只有我一個人可以看。 然後呢，比如說，aicu a Line nu aya，我要跟左牧師，我要跟義慧牧師預約星期幾的幾點幾分，我就要馬上打電話，馬上 call 那個左牧師講，1號、2號、3號，什麼時間點要跟你 談話聊聊天, aya aicu a pazua a masan ita. Aza masan musalj, aicu a ta 週報, pai, maka tapitjuai. 這第二個。第三個, mavan aicu a valisaked taicu a maka ta kinacemekeljan, aicu tucu a tja kinacemekeljan, tatuluhun a na i sasaw i tjumaq. Lja tja pinapuljingaljingaw, lja tja 怎麼樣? Vilini tja kamiang sema 吼. Tja kacu tiamadju, tja tjiyakaw tiamadju a pasa tjayan tua tja kama a Cemas. 為什麼他們不來教會？ 一定有原因。所以透過我們去關懷、陪伴、支持，是不是可以打開那一扇門，讓他們接受神？Maya aicu a patalevan taicu. 所以你們都要來。 有一個很重要、很重要，nakuya ayu ta 早安, nakuya pasazuta, ini a nakiukaya salimani, 這個只有教會的公告才可以用。 Nakuya matavakanga ti aza nulaya 早安 aya, baika na pasatanu 各組的。各組的或是牧師，牧師每天你一定要給他早安哦，表示他很健康，其實了不起。你看其實那，其實了不起，那麼親戚去嘛，就你要照顧我們的總牧師哦， 你要知道他還有沒在呼吸哦，因為他心臟病，不要，好像我這裡不是亂弄嘛，一樣，不要。所以我們要常常的關心我們的牧師，為他那個禱告，這樣哈。我就幹嘛，都走來，這樣走來，你就要到那教會的吼，這樣清楚了嗎？ 吼，這個是採自由意志的想法吼，你不要加入也沒關係啊。如果你要加入，邀請你的朋友、親戚都可以，沒有分，說一定是北葉基督長老教會的人。 Ucucu kamun? Ulja makaya papudjalan a vavak a Cemas ta icu a tja sengsengan, tucu a cavilj, uri padavinang ku sengsengan. 好，以上是我傳道組報告的。還有嗎？來，會長。 會長真的很有心，也很忙碌。這樣你有移交嗎？ 好，大家平安。我出來一定是很重要的事情。我們這邊報告一下那個我們弟兄團契，2月8號主日禮拜結束後，我們要前往本鄉最高檔的餐廳哦，高崗上，我們歡送我們滿65歲的弟兄，這邊歡送他們，而且那個被歡送的弟兄們務必一定要到齊哦，因為有些我們在群組裡面沒有那個被歡送的弟兄，所以我想透過其他弟兄能夠通知他們，這禮拜天就2月8號，主日禮拜結束後，一定要前往高崗上。 好，以上報告，謝謝。 好，我們等一下復興禱告會和會員禱告會，我們就沒有壓力。我們稍微休息一下下。牧師幾點？幾點？ 哦，直接開始嗎？哎呀，好，來，再來一次，我講華語了，請問幾個人？ 74人。 哦，74個人。74。好，感謝。下一次我要問我的孩子們，我要講母語。那麼到了，我分享一個見證。 Aicu a timun i ta 上禮拜, aicu a timun i a 鄭業成, anu pai a titipusen sa timun tua, 我好感動哦，好漂亮的一幅畫。我們在跟他講嘛，就是 timun i pai. 阿妹嗎？哦，都感謝主說，我要退休了，那你當長老官去嘛，那就這個了。我聽我那個 pai，加油，到時候給他唱下來了。這個阿外要傳福音啊，這不然你阿外，阿兵哥一樣，馬上那個不管你們就明白感情不夠。 這個阿外要接成我的那個傳道組了，所以我的心裡現在開心的，有那個阿兵哥可以接。我說你這樣當長老，我怎麼了？感謝主哈，我們在這幹嘛來傳道？我忘了指示好嗎？ 我們要常常感謝這樣的這個主，然後不得了，你這個傳道，只是教我們這些老人家了，但是我們都會了嘛。操你媽的哦！真的，我說那麼厲害，做的，不對，不對呢，他的爸爸就不可以。 哦，這很厲害，有教教我們，感謝主吼，上帝給我們太多寶貴產業。好，來這裡。好，平安，平安。